La dep ban theh dohkha thymmai biang sa haduh 3 kwintal tam hapoh Nongshillong. Kata ha bor ar tylli ki pung. Kaba yn sa pynkhwai ha kane ka Sitjaiñ mynta ka taïew hi, kata ka 23 tarik bnai 8 2025. Ha ka jingshisha kine ki pung la dep pynkhwai teng ha kine ki taïew bad ki bnai ba la dep. Hynrei na ka liang ki nongpynïaid la dep pynkhuid shuwa ïa kine ki pung na ka daw ka jingbym dait bha ka dohkha ha kine bor ar tylli ki pung hangne hapoh Nongshillong. Te mynta ka taïew pat na ka liang ki nongpynïaid ne ki trai pung la dep pynkhuid bad la dep ban set ïa ka um ruh. Bad ki dohkha rim ruh baroh la dep ban theh lut biang ha kane ka pung. Bad la theh thymmai biang ruh sa haduh 3 kwintal tam, kata tang ki khabang doh suda. Te kumta na ka liang ki nongpynïaid la pynpaw pyntip lyngba kane ka channel ba yn ai khwai sngi biang, kata yn sdang naduh kane ka Sitjaiñ mynta ka taïew hi. Kata ha kane ka 23 tarik bnai 8 2025. Bad ki sngi ban ai khwai ki long ka sngi nyngkong, ka sngi balai bad ka sngi Sitjaiñ. Bad ka dor jong ka bai khwai lane ka dor ban khwai shi sngi ka long 500 lada phi khwai baroh shi sngi, 300 tyngka lada phi khwai tang shiteng sngi. Te kumta ngeit phi lehshai bad shu phone ruh ha kine ki number phone lane ha une u number phone uba nga la buh ha kane ka screen jong kane ka video. Namar ta ki jingtip kiba kham bniah shuh shuh halor ki dohkha, halor ka pung bad kiwei pat kiba dei bad kata ka jingkhwai ai khwai sngi hangtei hapoh Nongshillong. Ka pung kaba don hapoh road surok ba National Highway na Mairang shapoh Nongstoiñ. Ka don ruh marjan bad ka lad ban leit shapoh office jong ka block Mawthadraishan kaba don hangtei hapoh Nongshillong. Tang 500 ka dor khwai baroh shi sngi. 300 lada phi khwai tang shiteng sngi. Bad ki dohkha shisha te ki long sha kaba bun bha ha kine ki pung. Namar ki doh rim ki bun ki bym dait bha ki dohkha ha ki jingkhwai khwai ha kine ki bnai bad ki taïew ba la dep. Te kumta ïa ki kharim ruh baroh la dep ban theh lut ha kine ki pung. Bad nalor kata la dep ban theh thymmai biang ruh sa haduh 3 kwintal tam. Te peit pynkut ïa ka video phi lah ban ïohsngew ruh ïa ka jingpynshai na ka liang u trai jong kane ka pung bad kumjuh ruh u nongpynïaid ïa kata ka jingkhwai sngi hangne hapoh jaka kata hapoh Nongshillong. Te tang mynne ngin sa ïakynduh pat ha kiwei ki video. Bad lada phim shai bha ïa ka jingpynshai jong nga, sa phone beit direct la jong ha une u number phone. Namar ta ka jingshai kiba kham bniah. Tang mynne ngin sa ïakynduh pat ha kiwei ki video. Khublei shibun. Ha kane ka sngi 19 tarik mynta ka sngi, ngi theh dohkha biang. Katno kilo tharai phin theh lane katno kwintal phin theh biang mynta ka sngi? Ngi kat ngi la dep theh mynne shi 300 kilo, ka mut 3 kwintal. Ka mut ban theh tang 3 kwintal, hynrei kane ka dohkha kiba ki la wanrah na ka bynta jong nga ka la tam. Te ka tam haduh 60 kilo, te nga la theh lut kito kiba tam ruh haduh 60 kilo. Ka mut 3 kwintal, 60 kilo. Ah, ni. Ka mut ka jingdon ka dohkha bad kato ka kharim kaba dang don shisien ha por pyllait ïa ka pung 2 kwintal shiteng. Bad mynta 3 kwintal 60. 3 kwintal 60. Ka mut ka la poi sha ki 6 kwintal tam. 6 kwintal tam. Ah, ni. To, khublei shibun Bah Ji. Te kaei ka jing. Hadien ba ngi la pynkhuid kato ïa kane ka pung, te ka doh ruh ka dang don kumto. Te na ka liang jong ngi ngi sngew ba ka doh hangne kam ngat. Te ka jingbym ngat ïa kane ka doh ka la pynkylla noh da kumwei ïa ngi kum ki nongpynïaid. Ka jingpynkylla da kumwei ïa ngi ka long kumne, ba ka jingai khwai ngin sdang nyngkong shi Sitjaiñ, shi Sitjaiñ mynta. Te hynrei ha kaba phi wan khwai hangne, kata nga kren da kaba shai, da kaba clear ïa baroh ki paralok ruh, wan ngi pdiang sngewbha ïa ki ba kin wan khwai ha kane ka pung. Te hynrei ngi la shim da kawei ka rai ba ngin ym shah shuh ïano ïano ban bret jingbam. Jingbam te ngin ym shah shuh, uno uno jait jingbam ruh ngin ym shah shuh, tang ban bret ha madan. Ban bret ha madan. Shu khwai beit. Shu khwai beit. Kata ka dei kawei. Ka mut kino kino ki jait jingbam shah beit, tang ba ym dei ban bret pat. Ngi shah beit kino kino ki jait jingbam, katba phi kwah ban khwai ngi shah sngewbha ïa kita ki jait jingbam, tang ba ngin ym shah ban bret. Ngin sa peit hadien kato kane kynta lane hadien jong shiteng sngi ngin peit ka rukom ngat ka doh ka long kumno, haba ym bret jingbam bad haba bret jingbam. Katai. Namar baroh shi katta ngi ju ïohsngew ba ong ba u trai u pah lane u ai jingbam noh. Te kum ki paralok ruh khwai ruh nga ai jingmut ba ngin sangeh ka ai jingbam, ngin shu khwai beit da u jingbam. Te ngin sangeh kato ka bret, katno kumba phi shait bret kumto, ngin sangeh shuwa ïa kato, ngin sa peit hadien jong shiteng sngi. To, to. Te ka long kumno. Te sa kawei ka jingkylli mo. Te ha kaba ïadei bad ka dor, namar mynta ha kane shuwa ban pynkhuid ïa ka pung phi la pynhiar ïa ka dor. Te mynta kaei pat ka jingmut ka jingthmu ka jong phi, phin pynhiar ïa ka dor ne phin pynneh beit ïa kato ka dor kaba la ai mynshuwa? Peit kumba ngi la leh, ka rukom theh doh ruh kam dei shuh ka rukom theh doh kaba dang shu theh kumto, kumba theh kiwei, 80 kilo lane kumta 100 kilo. Ka rukom theh doh jong ngi hangne ka long ngi la theh shaba palat. Te ka dor kane hi kumba ngi la tah ïa ki notice, kumba ngi la bun don kane ka signboard kumto hi, kane 500 tyngka. Hooid, ki don ki paralok YouTuber kiba imat ka dei ka jingbakla ka jong ki, te ki la ong ba ka dor ka dei i 400 tyngka, te hynrei ngi pynshai ba ka dor ka dei beit 500 tyngka shi sngi bad 300 shiteng sngi. Sa kawei nga kwah ban pynshai ïa ka shiteng sngi mo, khnang ba ki paralok ruh wan kin sngewthuh bha ïa kane. Te ka dor shiteng sngi ka dei beit mynstep. Mynstep ngin ym shah mo ban ai shiteng sngi. Te phi wan shiteng sngi ka mut wan 12 baje shajrong ngin ai ka dor shiteng sngi. Mynstep ngin ym lah ban ai. Ba beit. Ani ngat anai. ये तो मर गया यार। मर गया? हाँ। इधर ही रख दीजिए, लेके जाओ। हाँ, वहाँ पे। आप लेके जाओ, हाँ। हाँ, हेलो। इधर से। ओ। हाँ, हाँ, हो गया। डालो। Golden item. Oi. Bang phet o kha ne block ne ne. Ne la block eh. Oh ne. Long. Kane ka dei ka um dawai. Man ba ngi pynhap ïa ka dohkha ngi hap wih shuwa hangne khnang ba kan khlaiñ. Wah. Lebih ganti pelabuhan. Ja ja ja. Wait ne. Nan tu biam khyndew. Terlep tenit phi da kawan orang wan da mam. आओ, हो गई, हो गई। डाल दो इधर। Nan khaputi. Eh, kawei. Khaputi da um rai, phi da pur. Ka paralok ani. Ka jingkhet dohkha te kaba la i bang sha. Eh, na ke pher la. Ha? Pher la. बाप रे, 3 kg। ये तो 40 देखा ऐसा ना। 40, हाँ। 40। ये तो मैंने 50 नहीं, ऐसे देख, मैंने मतलब चलो। माइनस है तो। चलो। बस, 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 बस। इधर रखो। गिर जाता है ना। रखो, रखो इधर। हाँ, हाँ। 16। निकलो। Peit, size ki ba heh, ba heh suda, peit. Oh, khaputi ruh don. Nikal, nikal. Dalo, dalo. Kane ka dang dei ha pung kjat. Kha khlaiñ bha. Kane ka dei ka pung ban sa ai wai. Te kino kino ki paralok kiba kwah ban wan wai ïa kane ka pung, sngewbha sa phone ha kine ki number ba la buh ha ka screen. Te ka dor ka lah ban long haduh 10000. Ki dohkha ki don kiba 7 kilo sha jrong. Bad ki don ruh kiba kham rit.